Ou té ka palé nou talè-a di fòmasion. Ki fòmasion an jenn ki jòdi-a i entérésé pa pòté an mannèv adan sa ki lè risk, kisa i pé fè kòm fòmasion jòdi-a? Alò, adan bagay-tala, ni an prèmié fòmasion ki gestes de premiers secours, mwen menm, mwen sé ékipié nivo 2, dan l'Association des secouristes martiniquais, ki ka rété o François, mé lé jenn-lan, dépi laj 12 an, yo pé pasé dé ti lègzamen pou antré sapè-ponpié, sa yo ka kriyé lé JSP, lé jenn sapè-ponpié, é sé prèmié diplòm opérasionèl yo ké trapé, yo ka kriyé lè brèvé dè sapè-ponpié. É fòmasion-tala trè enpòtan. É ni dòt fòmasion, kon man ka di sé moun-lan, ay fòmé kò yo, kon kad tèknik sékirité sirté, sa ka pasé lòt bò-a, an CNPP. É ni dòt fòmasion yo té ka fè tou, yo ka fè toujou lè kanpis, lé fòmasion risk majè. É la sékirité sosial ka ba osi dé fòmasion pou vini an prévantè, notaman pou fè les documents uniques d'évaluation des risques professionnels, sé an pa ki adan lé risk majè tou. Épi ni an et cetera fòmasion, ki élèktrisien, ki mason, ki an moun ki sa mannié an bakou. Tousa sé dé diplòm, épi lensandi, sé dé diplòm ki aksésib ba sé jenn-lan. É o nivo finansié, o nivo lojistik, é yo pé fè yo isi-a. Alò, ou palé nou, lè ou koumansé palé, di an zafè fòmasion dépi laj 12 an, mé sa ka konsèné osi bien ti bolonm ke tifi. Wi, ti bolonm épi tifi, ti bolonm mwen an, Alexis, ki aktièlman ka fini fòmasion enjéniè li a, i trapé fòmasion-tala, i té la kazèn Zac l'Étang Z'Abricots Fort-de-France, é lanné-tala té ni prèské 115 tifi épi ti bolonm Matinik ki trapé brèvé sapè-ponpié yo a. É kouman ka di, lè yo ka mété sa anlè an CV, lè yo ka pasé bak-la, sa ni anlo pwa, paske sé sa vréman an diplòm opérasionèl. Alò, yo ka pasé wikenn, vakans, é ti moman yo a. Sé an envèstisman, voilà, sé an envèstisman an tan, mé sé timanmay-la, ou ka wè dé ti kribich ka rantré, épi lè yo ka sòti, ou ka wè dé fanm épi dé nonm djòk. Dakò. Bon, ben, nou ka rimèsié'w pou pati-tala. Mèsi anlo.